Хъара апны ашӏасырсын. Ауи Йынджьыгьчкӏвын апны уанцара «тёщин язык» хӏва поворот аъапӏи. Аллаху акбар, шабыжта йапшпӏ, гьамам, Мурик, ауи адына Хабез апныла, вообще бар. «Тёщин язык» йырхӏвитӏ, бабыкъвума зджьара утамлскӏва. Ари апш хъатата апны йаъапӏ, ауи сымаджьа йасхӏвитӏ ауи щта. Ауи апш хъатата, субхӏаналлах. Гвымлокт уанцара асерпантинква, араъа Фуади хӏва кыткӏ йаъапӏта, шабыжта щардата асерпантинква йацапш хъатапӏ, субхӏаналлах. Хӏабыща йахайа Джьымбарта йакӏвма? Ачӏва? Ара Джьымбар ахӏвитӏ щта амчква. Гьсыздырам, ауи йхӏвапӏ, иншаллах. Мансур? Арат рыхьыз удырума, Мурик? Ацӏлаква. Гьшвымам машина. Абар аныла налево. Бар ара Чайроз. Фуади уцитӏ налево. Анаханда Фуади, арыла Чайроз. Арыла абар адына уталитӏ. Чайроз хӏва Йынджьыгьлокт йасырпшуа. Анылагьи ауахьауигьи щта рыцӏа хыб ашӏарта Фуади ахъауа. Ужвыгьи хӏгьтамлызтӏ гьама адына Чайроз? Кӏва хӏталма? Чайроз адына хӏталма сыныр? Чайроз ауаъа хӏаталтӏ ауаъа? Ауаъа йаман. Хӏаталтӏ щта, бар йалагатӏ акыт. Ауи развилка апны хӏаталын. Ахыз йанын, ауала йалагитӏ. Абар хӏаталын, Чайроз хӏтапӏ, ртерритория. Абар абнаквагьи йазыркӏкӏитӏ. Араъа фындыкъква йырба. Фындыкъ? Бнарасаква. Раса, фындыкъ. Бнарасаква абар щардата йаъапӏи. Ужвыгьи убумта ауаса? Ну, машалла, абнаква пшдзапӏ.